K'aleen taq chawunchelaal, suqkiil k'uxliis aweh taq pa rub'ihnaal i Poqomchi' Molaab'. Yu'naak wilik quuk' jenaj tuut, naqab'anam kiib' ixib'oq qak'uhtajanik ruuk'. Je' aj re' noq, k'aleen tuut, k'aleen, suqkiil k'uxliis aweh pa rub'ihnaal i Poqomchi' Molaab'. Chaq'or ta naq qeh chi ab'ihnaal eh jarub' haab' inak'am ayu' pan qatinamiit Paxiil. Re' nub'ihnaal Jennifer Plenge, re' hin kinchalik Estados Unidos, re' hin kinwih'ik ayu' pan Guatemala 12 haab' y ayu' pan tinamit Tactic o Chi Baatz', 5 haab'. Ma'xta reet, jarub' haab' inak'am chi rutijiljiik i qaq'orb'al Poqomchi'? Chi re' hin wilkiin ayu' pan Molaab' Poqomchi' kiib' ixib' haab', como chi juneliik inponik chi nuwach i q'orb'al Poqomchi', re' hin inuchop nuk'ux chi noq kinq'orik kuuk' taqeh k'achareel ayu' Tactic chi re' hin inwaaj q'orik kuuk' keh, kijib' o 5 haab'. Ma'xta reet, chaq'or kiib' ixib'oq q'orik pan Poqomchi'. Re' hin chi juneliik inuq'or chi we'tal k'isinoq i Poqomchi', ru'um chi ko wilik i q'orb'al chi re' hin ma' we'tal ta. Re' hin como inponik nuwach i chu'nchel i q'orb'al, i cultura taqeh aj Poqom, re' hin chi juneliik inwaaj tijem i q'orb'al Poqomchi'. Ayu' Tactic inponik chi nuwach taqeh po't chi iru'an kem ayu', ko iraaj chi re' hin inutijej chi korik chu'nchel i q'orb'al chi riij i kem, inponik chi nuwach. Paat, casa. Miloj, huevo. Saqum, luz. Q'eq'um, oscuridad. Aj k'uhtaneel, maestro. Re' hin ayu' Tactic, re' ruk'ihaal i k'achareel ayu' aj Poqom, wilik peech kinyo'jik o wilik i k'ixb'ilal, pero k'achareel chi juneliik inwaaj q'orik kuuk' keh k'achareel pan b'eeh o pan k'ayb'al pan Poqomchi', pero je' wo' wilik taqeh i wuch'ihiil o taqeh wuchq'orob' chi aj Poqom, wilik peech re' keh ki'an ikonik y re' hin inwaaj je' wo' pan Poqom. Ma'xta reet, chi naq'or keh taqeh tuutb'ees, ajaawb'ees, ru'um noq je' rikab' ayu' nqilow wilik peech re' chik taqeh tuutb'ees ma' kik'uhtaaj ta chik reh kiha'lak'uun i qaq'orb'al eh re' hat, hat aj chi najt, ma' re' ta hat aj ayu' eh xatijej. Re' hin we'tal chi yu'naak q'iij q'e' latz' ruwach taqeh k'achareel y más taqeh tuutb'ees, wilik peech wilik kikamanik chi riij i paat, wilik kiha'lak'uun. Q'e' k'orman chi re' taqeh ha'lak'uun nekitijej i kiq'orb'al, chi juneliik inkamanik i q'orb'al, ma' re' inkiq'or, ah, manlik ruuk' i kaxlan q'orik, ti korik q'e' holohik noq jenaj ha'lak'uun re'tal kiib' ixib' q'orb'al, noq jeno'q re'tal kiib' ixib' q'orb'al, re'tal más chi wach i k'achareel y chi riij i k'acharik, y mi jeno'q iraaj rutijem q'orb'al inglés, mi jeno'q re'tal chik i jenaj q'orb'al maya, ma' k'axik ta chi rureqariik i jenaj ixib' o kijib' q'orb'al. Yo sé que hoy día, pues, a veces estamos todos ocupados, y más los que son madres de casa, porque a veces uno trabaja fuera de la casa y tiene que ver el trabajo y también los hijos y la casa, y uno está muy, muy ocupado, pero sí es muy importante que uno, pues, enseñe a sus hijos su idioma, porque cuando uno habla varios idiomas, le permite ver más al mundo a su alrededor y conocer mejor a las personas. Y de verdad, pues, vivimos en un mundo multicultural ahora, y cuando uno ya habla varios idiomas, por ejemplo, Poqomchi' y español, a la hora de querer aprender un tercer idioma, por ejemplo, el inglés, le hace más fácil a uno aprender el tercer idioma porque ya tiene esa facilidad en su mente de poder usar varios idiomas. Re' peet haab' q'e' k'axik chi weh hin ru'um i q'orb'al, re' hin k'axik chi weh chi re' hin inureq chi riij noq jeno'q q'orik ruuk' i hin, xa re' la' ruuk' i kiib' haab', ma' re' yejaal i q'orb'al re' hin inureq chi riij, yu'naak ma' re' 70% inureq chi riij i q'orb'al Poqomchi'. Y ma' nuq'or ta chi chu'nchel inureq chi riij, como ma' re' ta hin nuq'orb'al, ko wilik i q'orb'al chi re' hin ko iraaj chi re' hin inutijem. Sí sé que es difícil aprender otro idioma. Ahorita en el mundo en que vivamos, pues siempre hay muchas cosas que nos distrae o hasta que incluso uno duda del valor de aprender otros idiomas. O tal vez uno dice, ah, es que me interesa más el inglés porque me voy a los Estados Unidos o mi sueño es ir a la universidad allá, ¿verdad? Pero la mera verdad es que todo idioma nos sirve tarde o temprano por algo, porque yo cuando era joven, yo estaba tomando español en el colegio porque me obligaban a hacerlo, no porque realmente me interesó el idioma, pero nunca me imaginé que me serviría el idioma, y a mi sorpresa, pues ya llevo 15 años viviendo en América Latina y me ha sido muy útil el español, y ahorita que llevo 5 años viviendo aquí en Tactic, en el principio tal vez dudé un poco de querer aprender Poqomchi' porque sí es trabajo y es tiempo de aprender un idioma, pero de verdad cuando ya hablas y puedes expresarte y ya logras esta meta, tienes una gran sensación de logro y de verdad todo que uno aprende sirve. Re' q'orb'al Poqomchi' kinkamanik weh re' pan nuk'achariik, ru'um chi re' hin wilik i wuch'ihiil, wilik i wamigos chi re' keh aj Poqom, inkireq chi riij i kaxlan q'orik, re' keh wilik más libertad chi re' keh kiq'orik pan kiq'orb'al, noq jeno'q iruchop ruk'ux re' q'orik kuuk' i keh pan kiq'orb'al, iru'an chi i rukowb'ik amigohil kuuk' i keh, y je' wo' noq jeno'q inooj pan k'ayb'al o irusik' jenaj kamanik, q'e' k'orman chi jeno'q wilik i kiib' o ixib' chi q'orb'al chi ke'tal, que yu'naak q'iij wilik i kamanik, y ma' re' re' kamanik re' holohik i rutojb'al, mi jeno'q ma' ruq'or ta i jeno'q idioma maya, ma' re' ta i candidato i kamanik re're', ma' je'? Noq jeno'q awe'tal kaxlan q'orik, je' wo' Poqomchi' o jeno'q chi q'orb'al, re' iruteh taqeh puertas chi jeno'q wilik i más oportunidades pan kamaj ayu'. Ma'xta re' tuut, nqatioxej aweh ruuk' ajumehq'iil eh ruuk' i k'uhtajanik xayeew qeh reh chi re' taqeh qas qachaaq' nenkikoj rehtaal chi wilik ruwii' eh wilik ruloq'il i qaq'orb'al. Qakoj rehtaal je' rukab' i wili: re' hat inak'ax wach i qaq'orb'al chi re' qaq'orb'al ajwaal wach chi nenkik'uhtaaj keh kiha'lak'uun. Maj wilik peech re' nkiq'or re' holohik i kaxlan q'orik nki chik taqeh eh xa re' la' noq kik'ihik oon noq nkesaj chik jeno'q kiqaq'or chik kicarrera taqeh ak'un ixq'un, inooj kisik' jeno'q kikamaj je' rukab' xaq'or, wilik peech ma' ne ta nye'arik keh ru'um noq yu'naak re' xti npahqaljik re' jenaj huuj ye'ooj ayu' pan Molaab' Poqomchi', re' aha' iruq'or wii' chi aj Poqomchi' i k'achareel. Je' aj re' noq, nqatioxej aweh pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab' ruuk' i k'uhtajanik xayeew qeh, ntiox aweh. Intiox taq aweh ruuk' chu'nchel akamaj ayu'. Nqatioxej taq aweh ruuk' noq xojawilow taq chi ruwach i loq'laj junk'aam wili. Kinooj pe taq. Kojq'oroq pan Poqomchi'.